Onorab Larue. Bonzour, bonn apre midi Mr Speaker, bonn apre midi tou dimoun. Letan nou get kiltir Seselwa, nou demande kisisa? Akoz prensipalman nou en ras melanze avek bokou kouler, avek bokou sours. Nou annan nou labiyman tradisyonnel, nou annan nou larsitektir e menm bann fason fer ansyen dan lar ouswa metye tel ki brodri, kannaz ouswa fer kazye. Lafason ki nou kwi nou manze, katkat, ladob, galet, gro biskwi ouswa menm labwason tel ki kalou. Me eski nou ankor annan en kontak avek sa kiltir? Eski i ankor vivan ouswa apresye? Mosyon Onorab Ghislain i pe demande ki kiltir e aktivite kiltirel i retourn pli aktivman lo nivo kominote e distrik. Onorab i sorti dan parti ki dan Gouvernman e i vin demann sa Lasanble pou fer kiltir retourn pli aktivman dan kominote. Mon pou pran sa lokazyon pou mwan fer Onorab mazin en pe bann keksoz ki sa Gouvernman in fer pou anmenn lekontrer. En bann pli gran levennman ki ti annan ki ti enterakte avek tou distrik ki'n ganny retire dan nou kalandriye, se pa lot ki Konpetisyon Nasyonal Ladans Kanmtole ki ti enkli lekol e bann zabitan distrik toultour Sesel. Ti annan ladans Sesel, ti annan ladans Sesel, Onorab Aglae, me nou ti vwar ki sa ti ganny retire. Alor ti anmenn en lafen lo pli gro levennman televize lo nivo nasyonal avek en laspe ladans kiltirel. I domaz Onorab Aglae, i vreman domaz ki la ou demande ki sa i retournen. Alor Mr Speaker, nou, nou'n azout en lot karnaval ki sorti Brezil, ki en pei koni pou sa levennman. Ou vwar ki sa i form parti son listwar, son kiltir e son konmansman i ganny trouve avan bann lannen 1800. Sa in vin en levennman mondyal ki atir bokou dimoun pou vizit Brezil. Sa Konpetisyon Ladans Kanmtole ti pe pran en lanpler. Kote i ti pou ete ozordi si i ti'n ganny donnen son plas e en bon sipor finansyel par nou Gouvernman? Semenn pase lo nouvel nou'n vwar en group Morisyen ki'n vini pou en partaz kiltirel e sa bann zenn Morisyen ti fyer kote zot kiltir in anmenn zot. E dan zot ka zot in kapab fer sa vwayaz akoz in ganny en pri dan en konpetisyon sega Moris. Eski nou annan bann konpetisyon ki annan menm lanpler isi pou lemoman ki kapab anmenn nou zenn aletranze? Larepons se non. Nou'n abandonn sa pou enport Carnaval de Victoria ki Onorab Aglae i dir i kout bokou larzan. Ozordi Onorab Ghislain in vin fer sa Mosyon pou demande ki kiltir i vin pli aktiv. I byen, me mon le anmenn dan son latansyon ki i annan en lalis aktivite ki Minis St Ange ti dekrir dan en larepons ki i ti donnen le 26 Zilyet 2016 isi menm dan sa Lasanble, letan li i ti Manm 5enm Lasanble. Kestyon se si li i vwar en mank dan bann distrik, i bezwen fer ki sa lalis keksoz ki Minis ti idantifye pa pe fonksyonnen lo nivo distrik. Leritaz kiltirel i enkli arsiv e libreri kot Radyo Sesel e sa i an labandon. Pa pe ganny prezerve. Radyo ti vin avan televizyon e bokou nou bann lanmizik in ganny stoke dan sa form. Si nou pa prezerve, nou pou perdi bann sanson ki sorti kot Stanley Beaufond, Pakret ek Ken e Alois Nourrice. Libreri Nasyonal li i osi ede pou prezerv nou leritaz atraver bann dokiman dan arsiv. Me sa batiman depi son konsepsyon dan bann lannen 2000, letan Msye Durup ti fer son devwar pou eksprim avek son bann siperyer ki sa batiman pa ti apropriye pou en arsiv. I ti ganny dir an 2006 pou refer en rapor e ankor i ti redemark bann defayans e son rapor pa ti ganny byen resevwar. Ozordi nou vwar sa arsiv pe ganny bokou problenm e rezilta i montre ki tou bann dokiman in ganny met ansanm, menm si zot pa kapab ganny prezerve dan menm fason. Lannen pase bokou dokiman ti ganny mete dan en kontener e finalman tou sa ki ti ladan ti ganny andomaze. Nou pa kapab prezerv nou kiltir Onorab Ghislain si nou pe ede pou detri li. Sa i relye direkteman avek bann aktivite dan distrik akoz tou sa ki nou apel kiltir, son sours pou ranforsi son orizinalite i pou dan en arsiv e sa i kapab papye, odyo e film. Alor pou kontinyen onor kiltir nou bezwen demann Gouvernman pou pran zot rol o serye akoz enn fwa sa bann keksoz i perdi, zot direkteman responsab pou disparisyon en parti nou kiltir. Sa i Gouvernman o pouvwar Onorab Ghislain. Ki rol kiltir dan atir touris dan Sesel? Eski touris i vwar bouyon bred pti fey dan bann gran restoran, pwason boukannen? En propriyeter lotel i dir mwan, eski Hotel School pe prodwi bann chef dan lakwizin ki spesyaliz dan manze Kreol tradisyonnel? I dir mwan tou lotel ti a kontan ofer sa, me napa. Alor ki mannyer zot pou kapab promouvwar sa koman en opsyon? Mwan osi sa Mosyon i fer mwan mazin lepase, Onorab Aglae. Ti annan en progranm ki li menm li sipoze baze dan distrik. I ti ganny lanse an gran fanfar le 27 Novanm 2013, apele District Cultural Award. Minis pou Touris e Kiltir, Alain St Ange, ti vin dan Lasanble pou Question Time an Zen 2015. E Onorab Ghislain li menm ti demann Minis kestyon lo bann aktivite ki son minister avek lezot minister kle pe fer pou organiz plis aktivite pou fer touris depans plis. Dan son ka i ti demann de lapar Praslin ek La Digue. Dan en morso son larepons, Minis ti reponn li koumsa: "Me se Departman Lanvironnman avek MNA e DA dan bann distrik respektif ki bezwen met alavan sa ki zot annan koman bann atou pou zot distrik, pou zot vwazinaz, pou zot rezyon, e se la ki Board Touris pou antre apre e met vizibilite sa bann prodwi e asire ki touris i kapab al vwar e de la depans larzan dan sa vizit ki zot fer kot ou." Minis ti enform Lasanble ki sa progranm pou fer tou distrik ogmant zot kapasite pou devlop bann aktivite kiltirel. Sa larepons an detay an Zen 2015 ti ganny donnen letan Minis ti ganny demande ki pe arive ek sa progranm, ki depi ki ti'n ganny lanse an Novanm 2013, ti'n pas 1 an edmi, pa ti ankor ganny formalize. An 2013, sa progranm in donn en leksplikasyon lo ki minister ti'n met an plas pou kapab fer kiltir ki ti'n kit distrik pou en vwayaz dan en destinasyon enkoni, pou retourn dan distrik, parey Onorab pe demande prezan an 2016. Minis ti dir nou: Pri Distrik Kiltirel ti ganny inisye avek bi fer bann distrik pran konsyans bann rises kiltirel dan zot teritwar, dan zot distrik e dan zot vwazinaz. Minister e nou pei antye ti oule anmenn distrik an antye pou konpran valer sa bann resours kiltirel e osi zot potansyel ekonomik dan sa moman kot pei pe avanse dan domenn touris kiltirel e lendistri kiltirel. Distrik i reste baz rezidansyel nou pep. I annan en rol alor pou gard vivan nou kiltir e pou fer epanouir nou kiltir Seselwa. I enportan ki sa i tre kler. Sinon, konkour Pri Distrik Kiltirel pou zis en senp aktivite ki konmanse, ki pa dire e ki pa pou fer en gran lefe. Minis ki dir nou. Sa ti an Zen 2015. Ozordi nou an Novanm 2016, mon pa ankor tann nanryen pou sa konpetisyon distrik. E mwan ki fek vini, mon'n al rod tou sa lenformasyon. Be ou, Onorab Ghislain, ou ti la letan Minis ti eksplik tousala lannen pase. Ou ti bezwen konnen i annan en progranm pou relans tou vizaz kiltir dan distrik. Ou pa bezwen redemande pou li vin pli aktivman dan distrik. Sa ki nou devret pe demande, se lekel ki accountable pou kontinyen fer bann responsab distrik ek gouvernman li menm ki zot bezwen fer keksoz pou sa progranm reste vivan e pou li dire. Koze e diskite dan Lasanble i bon, me aksyon ki bezwen ganny fer par bann DA dan bann distrik e bann lorganizasyon ki siport Minister Kiltir, sa ki enportan. Bann progranm pa zis ganny planifye, apre mor bann lanmor dan bann kwen, apre nou vin dan Lasanble, nou rode kote kiltir in ale. E menm Minis Alexander ti prezan letan sa progranm ti ganny lanse an 2013, ansanm avek Vis-Prezidan Meriton, wi, i ti la li, ki toulede ti koze pou donn sipor sa progranm letan i ti ganny lanse. Sa lansman ti ganny deklare koman istorik e ti annan osi manm Lasanble Nasyonal e menm bann DA. Oli tou sa bann leaders pou ede anmenn kiltir dan distrik? Minis ti dir zot sa zour: Cultural District Award positions culture at the heart of sustainable development in all districts to encourage youth and elderly to actively participate in artistic and cultural activities, a business that will attract more tourists to visit the district and bring added value to the community. Alor, Onorab Ghislain, ou mosyon i montre nou ki ou pa ofe avek bann progranm gouvernman ki deza an plas depi 2013 pou retourn sa kiltir ki ou pe demande dan distrik. Ki zot pe fer tou sa letan? Progranm li i la. Mon ti ava ankouraz ou ek gouvernman pou travay lo en plan serye pou ed nou ki fek vini, ed zot ki la depi lansman sa progranm, enkli avek Minis Alexander, ansanm avek Minister Touris ki ti lans sa progranm nasyonalman pou fer li vin vivan pou nou bann zenn e koman en aktivite dan distrik, me osi koman en potansyel pou kree bann biznes ki kapab anmenn reveni. Mon ti a kontan osi pran sa loportinite pour fer bann Seselwa mazinen ki Gouvernman in lans lezot progranm dan lepase dan sa tenm pour prezerv nou kiltir. Nou vwar dan bann lannen 87, Madanm Marie-Jeanne Eichler ti ansarz proze pour lans Vilaz Artizanal de Val des Prés. Sa proze ti kout 5 milyon roupi e i ti ganny finanse par Gouvernman Ameriken dan son totalite. I ti en vilaz ki ti enkorpor laspe arsitektir, lakwizin Seselwa e bann lar artizanal. Gouvernman ti bezwen la pour prezerv sa domenn. Sa domenn ti ganny kree koman en baz pour lans sa bann kalite proze dan bann distrik, pour ankouraz en proteksyon bann batiman istorik e bann skil artizanal. Sa madanm Seselwa in telman pasyonnen pour prezerv nou kiltir ki in ekri de liv. Enn lo lakwizin Kreol e lot lo bann arsitektir. Bokou bann batiman ki aparet dan son liv in fini ganny disparet. Alor, zis dan sa dernyen 30 an, bokou nou bann batiman ki reprezant nou kote kiltirel, arsitektir, ki reprezant nou fason viv lepase, pa'n ganny prezerve. Akoz, Onorab Ghislain? Depi lontan Gouvernman pe met lanfaz lo la, me zis zot koze. Oli aksyon? Minis St Ange ti dir dan en lot son repons apropo Pri Distrik Kiltirel: Ozordi difikilte ki nou annan i en difikilte reel. Se ki si ou oule anmenn en dimoun, en viziter o nivo dan pei pou al vwar en keksoz ki tipikman Seselwa, ou annan bokou difikilte pou fer li. Se pa neseserman travay lotel pou montre sa ki otantik kot nou. Me nou, koman distrik, koman MNA, koman minister, koman pei, i nou devwar showcase sa ki pour nou avek bokou lafyerte e anmenn plis rannman pour dimoun dan nou bann distrik respektif. Avek bokou sa bann fe ki mon'n mansyonnen, nou demann bann ki annan sa responsabilite pour pran li o serye, akoz zot gardyen sa pti git ki reste. Nou koman en nasyon ki viv prensipalman avek en lekonomi ki annan en lyen direk avek tourizm, fodre pa nou oubliye akoz dimoun i vizit nou. Pour nou fason lapes dan nou pirog avek nou gal ek nou kazye ek nou lasenn. Mwan mon mazinen fer kazye avek mon granpapa. Mon'n osi al lekol avek en sak vakwa. Letan mon ti lekol, mon ti fer krose, pwenn mark. Mon konnen ki savedir en penwar. Mon kontan manz katkat sale ki Madanm Morin ti fer avek piman. Mon kontan galet ek biskwi bourbon. Mon papa li i ti kontan larou saret. Papay tournen ek moutay i osi enn de mon bann manze prefere. Mon fyer mon en Kreol e mon fyer mon en Seselwa. Me mon malere letan mon mazinen ki bokou pe disparet. Alor mon dir ek tou Seselwa, annou fyer sa ki pour nou e annou donn li respe par swivre nou listwar e gard idantite nou vre kiltir. Mon annan en pasyon pour dans moutya nipye dan lapousyer. Mon kontan dans sega. Nou, nou dans sega pike. Nou pa dans sega avek bann mouvman enporte. Annou gard nou idantite Kreol, annou gard li vre. Mersi, Msye Speaker.